Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu jama kulu, mate araŋ go, mate kaŋ araŋ go? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane furo video, video no kaŋ gonda gungumo. Hala day ni gonda cellulaire beeri kaŋ ci Android, wala binde ni gonda Google compte, video wane ni hima kay ka guna. Irkoy te ni na video guna, da a gonda nafa mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, ma video partager, a ma to iri wane ɲa fo sina jarey do. Ngey mo ma du bay wane ga, i ma du ka nafa nd'a, inshallah. Ifo se no iri ci yaadin? Alwaati kaŋ go no kaŋ iri boro booba kulu, iri wane cellulaire, iri na Google compte daŋ a ra. Amma da iri tun a neera wo se, iri ga neera nda iri wane Google compte kulu. Iri si ba miila, iri si ba fongu hala iri ga iri wane Google compte din zumandi a ra. Hari mo no kaŋ teerey no, ni ma ni wane cellulaire neera, da ni Google compte kaŋ go a ra. Wo-din ma ga hunkuna iri ne iri ga te video iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni tun ni wane cellulaire neera se, mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane Google compte din zumandi a boŋ, kaŋ ga naŋ ni si a neera nda ni wane Google compte. Wala binde da ni ga ba ni ma ni wane cellulaire restore, ni wane cellulaire ni si mot de passe bay, ni ga ba ma restore. To, ni ga hima ka bay mate kaŋ cine ni ga te ka Google compte zumandi ni wane cellulaire boŋ, da ni ma koy ka restore. Zama da ni restore da ni wane Google compte, ni si mot de passe bay, a ga no problème. Donc, kala da wifi furo a ra, i ma ne ni ma koy ka ka, inshallah. Kaŋ manti ni ga koy ka ne day, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri wane, iri ma furo iri wane video ra. Donc, ni tun iri wane chaîne ra, kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da ni mana iri se abonner, iri ŋwaaray araŋ kulu ma iri se abonner. Ni TikTok ra no go ga iri wane video guna, ni ma guna ne beene, ni ga di nangu kaŋ iri wane profile picture, ni ga di plus kayna fo go no, ma naanu iri se, ni ma ka ne boro bine izo din do, ma naanu iri se, ni ma du ka video ajouter favori, ni ma partager boro hinka hinza se, kaŋ manti ni koy kande, iri ma furo iri wane video ra. Mashallah, mate kaŋ cine no araŋ se, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane Google compte ni ga te ka a zumandi ni wane portable ra, hala ni ga neera, inshallah. Wala binde ni portable day, boro fo Google compte go a ra, mate kaŋ cine ni ga te ka a zumandi ka dake ni wane a boŋ, inshallah. Amma wo kaŋ iri ga cabe araŋ se day, mate kaŋ cine ni ga te ka a zumandi no, inshallah. Mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, sohõ ni ga furo ni wane cellulaire paramètre ra, wane wo, iri ma a te araŋ se dalla dalla, kaŋ ga naŋ iri boro kulu ma faham, nga ne wane. Ni wane cellulaire paramètre ra, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Sohõ iri ma hin suuru, a ma feeri. Da a feeri kala ni ma candi ka ganda, ni ma candi ka ganda, ni ma candi ka ganda, kala neewo nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se, neewo kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se account. Inshallah, iri ga ye ka te Faransi ciine ga, zama iri di boro boobo yaŋ go no, ngey si faham nda Ingila. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, nangu kaŋ i ga daŋ ni se account, ni wane compte kaŋ go ni wane cellulaire boŋ, ni ma ka ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, ni wane compte kulu marganta ga ka ni se ya-cine. Alal misali wo, araŋ ma hin suuru, araŋ ga di magari ga compte jarey tugu, araŋ ma si di ey, zama hay kulu ga ba secret. Mate no ni ga te? Ni ga di ni wane Google compte din, ni ga di a ya-cine. Ni ga di ni wane Google compte, mate kulu kaŋ go ni wane portable boŋ, ni ga di a ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Wo kaŋ ni ga ba ma ganandi din, ni ga ka a boŋ ya-cine, ni ma naanu a boŋ ya-cine. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, mate no ni ga te? Mate kaŋ cine ni go ga di, za ni to ka naanu a boŋ, a ga cabe ni se ya-cine. Ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se, hantum bogo kaŋ ni go ga di, nangu kaŋ i ga daŋ ni se remove account. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, alal misali, remove account, a ga ni hã ya-cine. Sohõ iri wo, iri marka, iri ma iri wane compte ba afolloŋ zumandi, i kulu iri ga ba i ma goro iri wane portable boŋ se. Za ni to ka naanu remove account wane, ni ga di ya-cine i ga daŋ ni se remove account koyne ganda, ni ma naanu a boŋ. Za ni to ka naanu hinne, a ga ni hã hinne, ni ma daŋ ni cellulaire mot de passe ka bisa hinne, a ga zumandi ni wane compte, inshallah. Ok, mashallah, sohõ iri ma ye banda, iri ma iri cellulaire daŋ français, borey kaŋ ga waani français mo se, araŋ ma hin suuru. Amma iri video kulu ga iri si hin ka du ka te yaadin. Wane iri di ka go nda hinfaani gumo gumo se no iri ne iri ga cabe borey kulu se i ma faham nda dalla dalla. Sohõ iri go ga iri wane cellulaire daŋ français, i ma hin suuru. Ok, i ma hin suuru. Iri si ba video ma ku mo, amma day. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, i kulu fondo folloŋka no, mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, sohõ iri ma fatta day pat pat ga, iri ma ye ka furo paramètre ra. Sohõ alal misali, ni ma furo ni wane cellulaire paramètre ra. A din ciina mana ba barmay ka ban jina, amma day iri ma koy. Ok, sohõ ciina barmay. Sohõ ni wane cellulaire paramètre wane, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ganda, ni ma candi ka ganda. Neewo nangu kaŋ ni ga di compte, nangu kaŋ i ga daŋ ni se compte, nga neewo. Ni go ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se compte. Ni ma ka, ni ma furo compte ra ya-cine. Za ni to ka furo compte ra ya-cine, mate kaŋ cine iri ci araŋ se, ni ga di ni wane email kulu marganta kaŋ go ni cellulaire boŋ. Ni ma ka ni ma choisir wo kaŋ ni ga ba ma zumandi ya-cine. Ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ se supprimer compte, supprimer le compte. Ni ma naanu a boŋ ya-cine. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, ni ga di i ga cabe ni se ngey harey, ni ma caw, ni ma caw, ni ma caw, ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ se supprimer le compte. Wo-din ya iri go a ra cawyaŋo. Za ni to ka naanu a boŋ hinne, en même temps ni wane compte ga zumbu ni wane cellulaire ra. Inshallahu, mate kaŋ cine i ga te ra no. Iri ŋwaaray alfarma, hala day ni video guna, a kaanu ni se, ni ma si dira, mana partager boro kulu se, ni ma si dira mo mana like, da ni mana abonner iri se, iri ŋwaaray ni ga alfarma ma abonner iri se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.